Oi, Rohit ni phone phaidukho. Hello. Oi Ajay, aga siang nene number yaba wrong number jaba se do. Hai, uluk khala seri ko. Busla. Ang wrong number dia. De, de, de. Hello. Hello. Oh, kena dia. Iya. Ai. Ning la ang lao fix gas kana, ning la live stream niya. Video. Ning la ang khe la melawas kana? Amam. No, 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 no. Lam in loka ning nang la. Number kedai man ya melawas juga. Ini ada de. De, de, de. Ning mai la. Ini da mai ang melawas. Ina phai. Oke, phai. De, de, de. Ina phai, de, de, de. De, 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 ha. Ini ada penting nah. Ini ada teman rauka juga. Ang warna phainanggo, ang maba? Kangguma, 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 kangguma. Ning bra thangba, bra ni phrang phaiba ning? Kangguma, kangguma, kangguma. Ai, la phai, phai. Gora kham. Am go play le ani. Ai, khlai khana jing go. Ai, sini khana de. Isi number bacche. पता लगा लिया, सब कुछ पता लगा लिया, मैंने अपने दिमाग का इस्तेमाल करके सब कुछ। Minta usia le khana guys de. Isi number bacche anun la. No, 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 no. Ai, yang murid bos kan. Ning bo kho ba. Number perempuan la ba, ule raba kho. Legal de. Udah bisa lihat na. Ai, om. Gua di subscribe ya, Evan, sebenarnya la. Lawa. Ang lawa im nang lawa kho, kho ler subscribe ya, Evan, ce. Kalau bisa lagi ha. Sini kau kalau. Ore misan aba okol number mainang paya. Okol itu sel ya. Tonton, tonton si. Ore dusing raha. Dusing ang la. Ke jiling ma chula ke jiling ya. Ning la lingya? Ai, ang de lingya do. Ling la. Nang go nya de. Nang go nya de. Nang go nya de.